सबसे पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगी हमारे आज के गेस्ट ऑफ ऑनर एनएस मिन्हास जी से कि वो मंच पर आएं और सबके साथ दो बोल सांझे करें। सब कोला पैह्ली गल्ल एह् ऐ कि गैस्ट ने ऐ, गैस्ट की निं ऐ, कि एह् जेह्ड़ा समागम इत्थै होआ, मेरे ख्याल कि ऐसे इक महारथी, ऐसे आगुए, ऐसे विद्वान, ऐसे नायक गी अस याद करा करने जिंदे अस कम्म कोला प्रेरित होए दे आं। में उंʼदे कन्नै टाइम बी बिताए दा काफी सारा, कि पूनम होर साढ़े कोला पिच्छे आई गेइयां, जतिंदर सिंह होर साढ़े कोला पिच्छे आए। अस ला च आए, फिर चली गे, फिर डोगरी चली गेआ, फिर मेरा नैट क्वालीफाई होई गेआ, ओटीएस बी छोड़ी आए। तो ओह् करदे रेह्, जुनून हा लिखने दा, परफार्म करने दा। ते ओह् चलदे चलदे यूनिवर्सिटी पुज्जे ते इत्थै पुज्जे ते साढ़े प्रोफेसर ललित साहब एह् साढ़े आगू हे, इʼनें असेंगी गाइड कीता। चलदा रेहा संघर्ष, इद्धर करियै उद्धर करियै, जिʼयां प्ले दिक्खेआ, बड़ा कमाल प्ले कीता रुचि होरें। और बेटियां बलवंत ठाकुर दियां उंʼदे नक्शे कदम चला दियां, जिʼयां संघर्ष दस्सेआ उʼनें वियोगी हुंदा, उद्धर बी ऐ, उद्धर बी ऐ, रस्ते बड़े न, संघर्ष बी ऐ। संघर्ष इक प्रेरणा स्रोत ऐ, एह् असें बी दिक्खे दा। अपॉर्चुनिटी काफी हियां, लेकिन लग्गेआ जे डोगरी वास्तै मतलब आंदे रेह्, इक अंदर बी लगन। मेरे पोइट गुरु यश शर्मा जी उʼनें प्रेरणा दित्ती, एज ए गाइड ललित मगोत्रा होरें काफी गाइड कीता असें। हालांकि इंदा डिपार्टमेंट मतलब फिजिक्स, मेरा डिपार्टमेंट कोई होर हा। पूनम होर आपूं उद्धर आंदे रेहियां, असें काफी कल्चरल प्रोग्राम कीते, इनाम जित्ते, जुनून। फिर जदूं अस कुंवर वियोगी दे बारे सुनेआ, ओह् जिसलै कविता घर पढ़ी ना, घर ऐसा घर करियै अंदर, मेरे ख्याल च हर इक इंसान गी ओह् कविता पढ़नी चाहिदी। मेरे आदरयोग गुरु यश शर्मा जी उंदी कविता जेह्ड़ी ऐ बूंद त्रेलू दी और इंदी घर कविता, एह् डोगरी दियां शाहकार कताबां न, बेहतरीन कताबां न। एह् अंतर्राष्ट्रीय, तुस कुसै बी लिटरेचर पढ़ी लैओ, अस पढ़दे रौह्ने आं। जिसलै तुस एह्दा अनुवाद करदे ओ ना, बिल्कुल अनोखियां न, यूनिक करियै, यूनिक। और उंदियां तिन्नों बेटियां हीरा, उʼनें अपने आप गी पत्थर आखेआ। पत्थर इक प्रतीक ऐ कठोरता दा, इक संघर्ष दा, इक चट्टान बनियै सामने आए न, ओह् डोले निं हैन। में उʼनेंगी एह् मन्नना कि ओह् पत्थर बनियै खड़ोते रेह्, बेटियें स्हारा दित्ता, उंʼदी मिसेज ने इन्ना उʼनेंगी सपोर्ट कीता, इʼनें उʼनेंगी अथाह प्यार कीता। एह् मुखरित होंदा ऐ, चित्रित होंदा ऐ उंʼदी कविता च। कविता घर दा इक इक बंद जेह्ड़ा ओह् जीवन दा पहलू पर कदम कदम रिदम देइयै ओह् चलदा। मैं बड़ी बड़ी इक खुशी ऐ, मुबारकबाद दिन्ना, इंदा शुक्रिया अदा करना, इंदा पूनम हुंदा। ऐसियां बेटियां, ऐसे बच्चे हर पिता अग्गें होन, ऐसियां बच्चियां हर लैंग्वेज बिच होन, जेह्ड़े अपनी मातरी, अपने फादर दी, अपने पेरेंट्स दी लैंग्वेज गी इतना बढ़ावा देआ करदियां न। इंदे आस्तै होर बी मौके न। अज्ज किसे बच्चे कोल टाइम ऐ ओह् करने आस्तै? बड़े बड़े मौके, कोई कुतै बैठे दा, कोई कुतै बैठे दा, लेकिन एह् दिक्खो इंदी प्रेरणा। क्या इʼनेंगी कोई होर कम्म निं ऐ? क्या इʼनेंगी कोई होर अपॉर्चुनिटी निं ऐ? इंदा इक अंदरा इक चीज औंदी ऐ कि फादर साहब और डोगरी जेह्ड़ी डोगरें दी इक शान ऐ, कम्युनिकेशन दा इक बहुत बड़ा सशक्त इक माध्यम ऐ, ओह्दे आस्तै कम्म करा दियां ऐ। पूनम तुसेंगी अस सैल्यूट करने आं। मेरे बड़े भाई साहब, सीनियर मोस्ट ऑफिसर, आईएफएस समय बैठे दे न। अस गल्ल करा करदे कि हाल बड़ा इʼयां थोह्ड़ा जेहा खाली, मिगी अपने मसूस होआ दा कि में 14-15 साल इत्थै रौंह्दे होऐ हाल खाली ऐ। खाली निं ऐ। एह् कोई बी तुस कम्म करो ना पैह्ली बारी, आदमी कुछ सिखदा ऐ कि कुत्थै कुत्थै कमी रेही गेई ऐ। अगली बारी तुसें करना, मिगी तुसें पैह्ले दस्सी लैना। फिर दस्सेओ भी एह् हाल जेह्ड़ा एह् बड़ा छोटा हाल बोलना ऐ, एह् फिर हाल एह् निं होई सकदा, हाल कोई होर होग। एह् बजोगी साहब दा ऐ। पैह्ली बारी फेरी पाई तुसें, इक जोत बाली ऐ। अज्ज जिन्नी कोशश होग, साढ़े मेरी टीम कन्नै जित्थै लग्गी दी ऐ, दूरदर्शन दे माध्यम थ्रू, मेरे कुछ होर बी आए दे मित्तर, जिन्नी कोशश करगे इक लोऽ ते जगग ना, इक गल्ल चली ऐ कि कुंवर वियोगी डोगरी दा इक पोइट ऐ, एयरफोर्स दा सीनियर मोस्ट ऑफिसर, उʼनें डेडिकेशन कन्नै अपनी मदर लैंग्वेज कीता। और क्या लिखे दा उʼनें? एक डोगरी दा दायरा कोई इतना नहीं है कि इʼयां, तुस दिक्खो, जो अनुवाद करो एह्दा क्या लिखे दा, अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर बिल्कुल चल लिखे दा। एह् इक अस तुसेंगी प्रामिस करना कि मेरा फर्ज ऐ डोगरी दा, आई एम राइटर, बैठे दे काफी प्रेरणा दित्ती असेंगी। अगली बारी दा जुम्मा अस लैगे, हालांकि दीदी ने काफी कोशिश कीती है, लेकिन कम्युनिकेशन कोई थोड़ा जेहा पिच्छे होई जंदा इत्थै। तुसेंगी पता है, काफी लोग बैठे दे ने, अपने अपने बिजी होंदे ने, केई बारी नेईं कुसै गी कम्युनिकेट होंदा है। अगली बार एह् हाल छोटा पौग, फिर दिक्खेओ इस प्रोग्राम दा हाल केह् होंदा है। बच्चा बच्चा जेह्ड़े पंजाबी जानदे ने, हरियाणवी बोलदे ने, ते हिंदी आह्ले बी, ओह् दिक्खने कि कुंवर वियोगी कोई है, ओह् अमर है। तुसें कीता है, तुंʼदा बड़ा बड़ा शुक्रिया, धन्नवाद।